Chakonsam tu chusb'alib'. Útiles escolares. A' xumab'al, témpera. B'anb'al seter, compás. Chapkin lakub'al, silicón. Q'imb'al tz'ib', computadora. Chukb'al xe'al yol, diccionario. Exlab'al, resaltador. Ijab'al, mochila. Ixmab'al, calculadora. Jutz'in tz'ib'ab'al, sacapuntas. Kolb'al u, folder. Lak'b'al u, engrapadora. K'apub' u, clip. Nimla tz'ib'ab'al, marcador. Saj a' lakub'al, resistol. A' sosab' tz'ib', corrector. Sosab' tz'ib', borrador. Jach'umb'al, tijera. Tz'ib'ab'al, lapicero. Tze' tz'ib'ab'al, lápiz. U tz'ib'ab'al, cuaderno. Xotb'al u, perforador. Xumab'al vatzib'al, crayón. Tz'ib'ab'al, pizarrón. Uma'l u txumb'al ni taq' u Jejleb'al Yolb'al K'uy Kumam Ixil.